मैं दोई भाई हाँ, यो बड़ो है ने मु छोटो। पहला मैं हाउ रहता था। अच्छा। बढ़िया रहता था। माँ बाप ने पढ़ाया लिखाया, वण के बाद फिर माँ के 12वीं पास करी, अच्छा परसेंटेज थे, दोई 12वीं पास कर लीधी। फिर मैं कानून विधि में आई, मतलब शादी वही दोई की, शादी आदि वही, दोई के घरवाली आई, हाउ बढ़िया आई हो, मजाक की। वण के बाद थोड़ा थोड़ा दन बाद आणो जाणो घरवालियां को वही गयो। अबे थोड़ा दन व्या ने अणी की घरवाली थोड़ी तेज पड़ी। तो वा घर में खार किस्सोन लड़ाई झगड़ो करी ने यो भी इनकी घरवाली हिंकाते लागी ने अलग वही गयो। अबे यो अलग वही गयो ने मु भी थोड़ा दन मारे घरवाली लड़ा लड़ी के वही अलग वही गयो। तो मैं दोई अलग वही गया ने माँ बाप बेचारा अलग वही गया। अबे एक दन मारी घरवाली बोली कि कायो, मम्मी पापा ने हंडे ले लो, जमीन आवेगा अपने भेले रहेगा तो। तो मैं कीधो हंडे ले लो। अब मैंने माँ ने भेले ले लिया तो वण की घरवाली खार खावे। ओ भाई, बाई तो वणा के भेले चले गया, अपने भेले लो, वणा अणी ने हिंकाड़े। यो के, "वा बाई, अपने भेले आई जा।" तो भाई जी अणी के भेले है ने बाई मार भेले है। उठा ले रे देवा, उठा ले रे बाबा। अब अणी की लागी गी नौकरी, पैसा हाउ पड़वा लागी गया। तो अणी ने आई गयो घमंड, अणी की घरवाली ने भी आई गयो घमंड। अब पक्को मकान बंदा लीधो साहब, टाइल्स वाइल्स लगा लीधी। तो एक दन अणी की घरवाली अणी ने के कि अणा भाई जी ने वणा, वणी चे, वणाज के भेला कर दो। तो भाई जी हुणी लीधी बात। अब भाई जी ने बाई सलाह करी कि ना तो अपने नाना छोरा ने तकलीफ दां, ना मोटा ने दां, तो अपने दोई सेपरेट अलग ज वही जावां। अब भाई साहब, ई डोकरो बान डोकरी माँ दोई अलग वही गया। अब थोड़ाक दन बाद लोग तो काई ना के है, देख लो, दो दो छोरा, एक छोरो नौकरी वालो ने एक भी हाउ अक्कल वालो, पर माँ बाप अलग खाई रा नी, दोई छोरा अलग खाई रा ने धिक्कार है। अब माँ बाप का होई दन पूरा होई गया, अब मोसर करां, तो मोसर करां तो तीसरा दन बैठा तो छोटो बोलियो कि मु करूँ मोसर। तो अणकी घरवाली थोड़ी साणी पड़ी, पढ़ी लिखी है, तो वणे हिंकाते हिंक बुलाया कि यार, थी भी थोड़ा आधा पैसा दीजो। हाँ, कि जमीन में अगर यो करेगा मोसर तो जमीन यो राखेगा। तो 10 बीघा जमीन के 5-5 बीघा आवे, कतरी 5-5 बीघा कुण छोड़ेगा आजकल? तो के आधा पैसा मु भी दूँ। अब वो छोटो के के मोसर मु करूँ, तो यो के आधा पैसा मु भी दूँ। के बाद एक एक पैसो जोड़ियो, तो के मोसर करावे, लोग हिंकाड़ा वाला भी घणावे, के वो कर लीजे, कतरन कर लीजे ने, वो कर लीजे ने, सेव कर लीजे ने, नुकदी कर लीजे ने, वा सो कर जे ने, वे बालूसर भी कर लीजे ने, गुलाब जांबू कर लीजे। हिंकाड़ा वाला लोग तो काना भरे था, माला में जैसे रीत दुनिया की। अब यो थोड़ो हिंकाते लागी गयो ज्यादा ज, तो के वाह कर लो, तो मोसर गयो 4 लाख। कैसा लगा मेरा मजाक? 4 लाख को मोसर वयो। अब हिसाब की बारी आई, तो 2 लाख दोई के माथे आया। अब आने भी 2 लाख दे दीदा, ने मैं 2 लाख दे दीदा, दोई के हिसाब पूरो वही गयो। अब साहब जमीना वाटा, थोड़ा दन बाद मां जमीना वाटी, 5-5 बीघा दोई ले लीधी। अब जमीना वाटी ने खुश वही गया, ने गाम का लोग भी काई ना केवा लागी कि या कसी औलाद, माँ बाप ने तो अवेरिया कोनी, वणा की सेवा करी कोनी, ने जमीना हाटे जमीना फटाक करी ने वाटी ली, हैं? तो का दादा, जमीना थाका पे है, 2-2 बीघा आएगी जमीना थे, तो का माँ बाप हंडे है के? कोई न हंडे। तो माँ बाप की सेवा करो, यो कलयुग है, जैसा थम करोगा, ऐसा थाके हंडे भी वेगा। ध्यान राखजो, ये लड़ाई झगड़ो, मन मुटाव मत राखो। वणा माँ बापे थी पोतड़ा में हांगता था, मूतता था, तो सेवा वणाए करी। पढ़ाया लिखाया अणी कदर थाने वणाया, तो कार थी मोटा वई ने थोड़ाक नौकरियां के लागी वणा ने छोड़ दीदा। हैं? अरे हदरी जाओ रे हदरी, तमार सो का। दादा, वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो लाइक और शेयर कीजिएगा। जय राम जी की।